کینسر ڈیرہ غازی خان میں زندگیاں نگل رہا ہے۔ کھلا دودھ، ہوٹلوں کی چائے اور تازہ پانی، آہستہ آہستہ کینسر بن رہا ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں کینسر ہسپتال کب آئے گا؟ ہم اس سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس ویڈیو کو شیئر کرنے سے ایک زندگی آپ بچا سکتے ہیں۔ السلام علیکم، میں ہوں امتیاز سیف اللہ۔ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں آسک امتیاز سیف اللہ۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے ڈیرہ غازی خان میں کینسر ہسپتال کیوں ضروری ہے؟ ڈیرہ غازی خان میں ہر بچہ، بوڑھا، جوان کینسر کا شکار کیوں ہے؟ ڈیرہ غازی خان میں ہی کینسر کیوں زیادہ پھیل رہا ہے؟ اس کی تین مین بڑی وجوہات ہیں۔ اگر ان تین باتوں کا خیال رکھا جائے تو اس جنگ سے لڑا جا سکتا ہے، اور اس جنگ لڑنے سے کئی زندگیوں کو بچایا جا سکتا ہے، کئی بچوں کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے، کئی ماؤں کو، خواتین کو کینسر سے چھٹکارا دلایا جا سکتا ہے۔ کینسر، سب سے پہلے بتاتے ہیں کہ کینسر کیا ہوتا ہے۔ سادہ الفاظ میں آپ کو بتانے کی کوشش کرتا ہوں، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ کینسر ایک ایسی بیماری ہے جو ہمارے انسانی خلیے، سیلز، ان کو ڈیمیج کرتا ہے یا ان کی تعداد کو بڑھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک قدرتی سسٹم رکھا ہے جو ہمارے جسم کے سیلز کو ختم کرتا ہے، پھر نئے سیلز پیدا کرتا ہے۔ اس طرح سے ہماری باڈی، ہمارا جسم خود بخود اپنے آپ کو مینٹین رکھتا ہے۔ کینسر ایک ایسی بیماری ہے جو آ کے اس سسٹم کو تباہ کر دیتی ہے۔ یا تو آپ کے سیلز بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں یا آپ کے سیلز مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ان دونوں صورتوں میں جو بیماری ہوتی ہے اسے ہم کینسر کہتے ہیں۔ یہ کس وجہ سے ہوتی ہے، کیوں ہوتی ہے اور ہم کیسے اس سے بچ سکتے ہیں؟ دوسری مین بات، اس بیماری کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ لگ چکی ہے۔ یہ آہستہ آہستہ ہمارے جسم میں جگہ بناتی جاتی ہے، بناتی جاتی ہے، بناتی جاتی ہے، یہاں تک ایک رپورٹ آتی ہے کہ ہمیں کینسر ہو چکا ہے۔ اور اس سے بچنا انتہائی آسان ہے۔ غفلت کی وجہ سے ہم اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو اور اپنی فیملی کو کینسر کا شکار کر رہے ہیں۔ ڈیرہ غازی خان کے محل وقوع کے اعتبار سے پہلی وجہ ہے پانی۔ ڈیرہ غازی خان کے زیر زمین جو بھی پانی ہے، اس میں سارے زہر ہیں، کیمیکلز ہیں، اور یہ قدرتی طور پہ، جس میں بہت سارے زہر ہیں، جس میں بہت سارے زہریلے مادے ہیں۔ اگر آپ ایک نلکے سے، ایک ٹیوب ویل سے بھی تازہ پانی پی رہے ہیں تو آپ کینسر کا بندوبست خود کر رہے ہیں۔ اس کا حل کیا ہے؟ صرف فلٹر شدہ پانی۔ فلٹر شدہ پانی پینے سے آپ اس جنگ کا حصہ بن سکتے ہیں اور کینسر کو روک سکتے ہیں۔ آپ دیہات میں رہتے ہیں، آپ شہر میں رہتے ہیں، آپ فلٹر والا پانی استعمال کریں۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فلٹر والا پانی صرف پینے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، باقی چائے بنانے کے لیے، سبزیاں بنانے کے لیے، گھر کے کوکنگ کے لیے کوئی بھی پانی استعمال کر لو، اس سے بھی کینسر ہوتا ہے۔ تو یہ اپنے آپ کو تیار کر لیں کہ پانی جہاں پہ بھی استعمال ہو رہا ہے، آپ فلٹر شدہ پانی سے کوشش کریں۔ میں کہتا ہوں، اگر آپ نے غرارے کرنے ہیں، کلی کرنی ہے، وضو کرنا ہے، تو بھی آپ کوشش کریں آپ کے ناسٹرلز میں، ناک میں، منہ میں، گلے میں جو پانی جائے وہ فلٹر شدہ پانی ہو۔ یہ جو زمین والا تازہ پانی ہے، یہ جو سلو زہر ہے، آہستہ زہر ہے، سلو پوائزن ہے، اس کو اپنے اندر لے کے جانے کی غلطی نہ کریں۔ تو ڈیرہ غازی خان، تونسہ، راجن پور، جتنی بھی یہ پٹی ہے، کوشش کریں فلٹر شدہ پانی کا استعمال کریں۔ فلٹر پلانٹ جہاں پہ لگے ہوئے ہیں، وہاں سے پانی کا بندوبست کریں۔ گھروں میں چھوٹے چھوٹے فلٹر لگوا لیں۔ کوشش کریں اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں کہ کسی بھی حالت میں آپ فلٹر کے بغیر پانی نہیں پئیں گے۔ آپ پیاسے رہ کے گزارا کریں، لیکن فلٹر والے پانی کا بندوبست کریں تاکہ آپ کے اندر یا تو پیاس رہے یا فلٹر والا پانی جائے، کینسر کو دعوت نہ ملے۔ دوسرے نمبر پہ ہے کھلا دودھ۔ یہ اتنا خطرناک ہے، اور ڈیرہ غازی خان میں کھلا دودھ زہر کے مقابلے میں۔ کھلا دودھ وہ دودھ جس میں ملاوٹ کی جاتی ہے، اس ملاوٹ میں ڈٹرجنٹس استعمال کیے جاتے ہیں، یوریا کھاد کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ایسے بہت سارے گھنونے اور زہریلے کیمیکلز کا استعمال کیا جاتا ہے دودھ بنانے کے لیے۔ اب وہ دودھ آپ گھر لے کے جاتے ہیں، بے شک آپ اس کو بوائل کریں، ڈاکٹر کہتے ہیں آپ دودھ کو بوائل کریں تو اثرات ختم ہو جاتے ہیں، لیکن یہ جو زہر ہے، اس کو آپ بوائل بھی کریں گے تو یہ زہر ختم نہیں ہوگا۔ آپ اس کی دہی کھائیں، آپ اس کی چائے پئیں، آپ اس کو بچوں کو پلائیں، آپ اپنے اندر، اپنے بچوں کے اندر، اپنے خاندان کے افراد کے اندر کینسر کے پودے لگا رہے ہیں، اور وہ کینسر آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے، آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے۔ پھر اچانک سے آپ کو خبر ملتی ہے، جب کینسر اپنی جڑیں مضبوط کر چکا ہوتا ہے، پورا جسم جکڑ چکا ہوتا ہے، پھر اس وقت کہتے ہیں کینسر۔ پھر ہم کینسر کے اوپر تب توجہ دیتے ہیں، جب ہمارا کوئی عزیز دوست، رشتہ دار، کوئی اپنا پیارا اس جنگ میں لڑ رہا ہوتا ہے، اس بیماری، اس درد سے گزر رہا ہوتا ہے، پھر ہم کہتے ہیں کینسر ہے، اس کے خلاف آواز اٹھاؤ۔ اس سے بہتر ہے کہ اس سے پہلے آواز اٹھاؤ کہ کہیں آپ کا کوئی پیارا اس کا شکار نہ ہو۔ میں تو کہتا ہوں آپ خود اس کے شکار نہ ہو۔ ڈیرہ غازی خان میں جو بھی بندہ ہوٹلوں سے چائے پیتا ہے، چاہے گھر سے چائے پیتا ہے، اگر ملاوٹ والا دودھ آ رہا ہے تو آپ کینسر کے مریض بن چکے ہیں۔ آج نہیں تو کل آپ کی رپورٹ آ جائے گی۔ ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں جتنے لوگ کھلا پانی پی رہے ہیں، فلٹر کے بغیر والا پانی پی رہے ہیں، آپ لوگ کینسر کا شکار ہو چکے ہیں۔ آج نہیں تو کل آپ کی باری ہے۔ ہمیں اس سے بچنا ہے اور اس کے لیے ہم نے ایک آگاہی مہم چلانی ہے کہ ڈیرہ غازی خان کو کینسر سے بچاؤ۔ کھلا دودھ اور بغیر فلٹر والا پانی اپنے اوپر حرام کرو۔ کھلا دودھ ختم کر دو، پیک والا پیو، یا تو کسی تازہ جہاں سے آپ کو ملتا ہے، وہ کسی فارم سے ملتا ہے، کہیں سے ملتا ہے، آپ کو یقین ہے کہ یہ دودھ پتلا ضرور ہے، زہر نہیں ہے، اس پہ گزارا کر لو۔ خالص دودھ کے چکروں میں کینسر کو اپنے اندر نہ لے کے جاؤ۔ آپ ہوٹلوں پہ چائے پی رہے ہیں، اس کو چھوڑیں۔ کسی ایسی چائے کا بندوبست کریں جس میں پیکٹ والا دودھ ہی کیوں نہ۔ جتنے بھی پاکستان میں دودھ آتے ہیں، وہ کسی بھی کمپنی کے ہیں، برانڈز کے ہیں، ایک چیز ہے کہ وہ پتلے ہو سکتے ہیں، ان میں فیٹ کم ہو سکتا ہے، ان میں کریم کم ہو سکتی ہے، لیکن اس میں کینسر کا انتظام نہیں ہے۔ جتنے بھی ڈیرہ غازی خان میں چائے اور کھلے دودھ کے سٹال ہیں، یہ کینسر کی دعوت ہے، اگر وہ ملاوٹ کر رہے ہیں۔ جو ایمانداری سے کر رہے ہیں، جو خدمت خلق سمجھتے ہیں، اللہ پاک ان کے رزق میں برکت دے، اور جو نہیں کرتے، اللہ پاک انہیں حیا دے کہ وہ دوسروں کے گھر، دوسروں کی زندگیاں برباد نہ کریں۔ آپ کوشش کریں، ایسے پوائنٹ ڈھونڈیں جہاں سے آپ کو یقین ہو کہ یہ دودھ پتلا ہے، نقلی ہے، کینسر والا نہیں ہے۔ اب تیسری چیز آ جاتی ہے۔ یہ تو کنفرم ہو چکا ہے کہ ڈیرہ غازی خان میں ہر دوسرے بندے کو کینسر لگ چکا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کسی کی آج رپورٹ آ رہی ہے، کسی کی 1 سال بعد آئے گی، کسی کی 5 سال بعد آئے گی۔ اس کو روکنے کے لیے اور اس کے علاج کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہمیں ایک مرکز چاہیے، ایک جگہ چاہیے جسے ہم کینسر ہسپتال کہتے ہیں، جہاں پہ علاج ہوتا ہے۔ اور یہ ڈیرہ غازی خان کا بنیادی مسئلہ بن چکا ہے۔ آپ کی الیکشن کمپین میں کینسر ہسپتال کا ذکر ہوتا ہے، آپ کی محفلوں میں کینسر ہسپتال کا ذکر ہوتا ہے، آپ کے سوشل میڈیا پہ کینسر ہسپتال کا ذکر ہوتا ہے، لیکن ابھی تک اس کا کوئی انتظام نہیں ہوا۔ اگر آپ لوگ آج سے بولنا شروع کریں گے کہ ڈیرہ غازی خان کو کینسر سے بچاؤ، تو ہسپتال بھی آئے گا اور بچانے کی وجوہات بھی سامنے آئیں گی اور حفاظتی تدابیر کے اوپر بھی کام کیا جائے گا۔ مدرسہ ہو، سکول ہو، یونیورسٹی ہو، کالج ہو، ڈیرہ غازی خان میں ضروری ہے کہ جیسے ڈینگی بچاؤ مہم کی چلائی جاتی ہے، اسی طرح کینسر بچاؤ مہم چلانی ہے۔ اور ڈینگی سے کینسر کئی گنا خطرناک ہے، اور ڈینگی سے بچنے کے لیے صرف آپ نے پانی یا مچھر سے بچنا ہوتا ہے۔ کینسر سے بچنے کے لیے آپ کو چائے، آپ کو کھلا پانی، آپ کو کھلا دودھ اور ایسے بہت ساری چیزیں ہیں جن سے آپ کو بچانا ہے، لڑنا ہے اور قربانی دینی ہے کہ آپ باہر والے ماحول سے بچ کے رہیں۔ میرے یہ ویڈیو بنانے کا مقصد نہ کسی پہ تنقید ہے اور نہ کسی کو ڈی گریڈ کرنے کا کوئی مقصد ہے۔ یہ ویڈیو صرف آگاہی مہم کے لیے بنائی ہے کہ ہسپتال کی باری دوسرے نمبر پہ ہے۔ پہلی باری ہے کہ ہمیں خود کو بچانا ہے اور اس کے لیے ہم نے حفاظتی تدابیر کرنی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہم نے کینسر ہسپتال کے لیے آواز اٹھانی ہے۔ ڈیرہ غازی خان ڈویژن، تونسہ وہوا سے لے کر راجن پور داجل تک، کوہ سلیمان تک، علی پور تک، جہاں پہ ڈیرہ ڈویژن ہے، اس چیز کے اوپر عمل کریں۔ اپنے لوگوں کو، اپنی فیملی کو، اپنے دوستوں کو اور اپنے آپ کو کینسر سے بچائیں۔ اور اس کا ایک ہی حل ہے، کھلا دودھ، چائے، بغیر فلٹر والا پانی، اس سے پرہیز کریں۔ آپ تھوڑا سا کنٹرول کریں گے اور اس کے اوپر کام کریں گے، ہم اس جنگ میں جیت جائیں گے، فتح ہماری ہوگی۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ ایک ویڈیو شیئر کرنے سے، ایک بندے کے عمل کرنے سے ایک زندگی ہم بچائیں گے۔ ایک شیئر کریں، ایک زندگی بچائیں۔ زیادہ شیئر کریں، زیادہ زندگیاں بچائیں۔ اپنے بھائی، اپنے بیٹے، اپنے بڑے بھائی کو اجازت دیں۔ آپ کے وسیب کا نگہبان امتیاز سیف اللہ۔